Chi fa più anticipo ultimamente? Questo va in Olanda. Ah, è 's-Hertogenbosch. Chiaramente non si ferma. Questo è molto.